مزمور 13. درمنده مرداکٚ دوعا. پیله رهبرٚ وسی کی سرودخانأنَ هیدایت کونه. داوودٚ مزمور. خوداوندا، تا کی؟ یعنی مر تا ابد جٚه خاطر بری؟ تا کی خوأیی تی رویَ می جا قایم کونی؟ تا کی وسی می فکر و خیالٚ امرأ مشغول ببم و شبندٚ روز می دیلم غم بیگیره؟ تا کی می دوشمن مر پیروز به؟ ای یهوه می خودا، مر فندر و می دوعایَ جواب بدن. می چومأنَ سو فدن، نوکونه کی مرگٚ میأن بوخوسم. نوکونه کی می دشمن بگه اونَ پیروز بوستم و می بدخوأیأن می شکستٚ جا شادی بوکونید. ولی من تی محبتَ توکل دأرم. می دیل تی نجاتٚ وسی شادی کونه. خوداوندٚ ره سرود خوأنم، چونکی مر خورم پاداش فده.